कि जो काम है रियल बाबा वॉइस चैनल का, वो निरंतर चलता रहेगा और इस पर जो संग्रह करता है और जितना भी कार्यभार है, खुद संभाले बैठे हैं सारा। अभी तक। मैं तो आपके पेशेंस की तो सबसे पहले दाद देता हूँ, जो इतना पेशेंस के साथ और इतना आप कंटिन्यूअसली ये काम करते चले जा रहे हो ना, ब्रेक नहीं लगाया आपने, ये बड़ी बात है। गौड़ साहब, हो रहया है, कर कुछ नहीं रहे, हो रहया है, अपने आप हो रहया है। मतलब इतनी वर्सेटिलिटी जो है ना, ये कहीं और आपको देखने को नहीं मिलती। मेरे चैनल चाल रहे हैं, मैं तो घणे दिन तो देखूं, चलाए जा रहे हैं, चलाए जा रहे हैं। वो तो म्हारा तो घणे बढ़िया है। हम तो कंटिन्यूटी कहाँ दे रहे हैं, कंटिन्यूटी वो लोग दे रहे हैं। नहीं, कंटिन्यूटी तो वो भी दे रहे हैं, अगर आपकी बात ठीक है, लेकिन जो कंटेंट और रसावट यहाँ है ना, अच्छा, अच्छा, अच्छा। वो कहीं और देखने को नहीं मिलती। अच्छा, अच्छा, अच्छा। बाकी जो कंटेंट है, जितना भी देखने को मिल रहा है, हाँ, वो इधर-उधर मिल जाएगा। कंटेंट तो उसे दिन खत्म हो जावे, भीतर किम्मे हो, बाहर किम्मे हो। सच तो चाहे आड़े उगलवा ल्यो, चाहे गाल में खड़े उगलवा ल्यो। ठीक बात। चाहे और किसे से में उगलवा लो, सच तो सच रहेगा। यदि हम उसमें मिलाप करांगे तो वो पिछाण जाएगा, अर पिछाण दिए वो सौदा खत्म है। अच्छा, एक थोड़ा सा मैं अभी फीलिंग वाला सब्जेक्ट उठा लूं, अगर आपकी आज्ञा हो तो। कोई ना, कोई ना, कुछ भी बोलो। बाबा जगदीश चंद्र जी के साथ जो आपकी यात्रा रही, उसको कैसे डिफाइन करोगे आप, थोड़े शब्दों में अगर उसको बताना हो तो? घणी गजब की रही। वो तो सुरुआत तो ऐसे होई थी, रोटी खा के चले जांदे, इनका बेरा भी ना था वीडियो-वीडियो का। रोटी खाई पाछे उसे टाइम तो सोया नहीं जांदा। जो कर बैठक में बैठ जा रहा, चाचा मेरी बाट देखता, मेरे उड़े लगन लग जाए, चाचा सुना के। बोल भाई, के सुनागा? अच्छा, आप जो आपका परिचय था, हाँ, वो तो इस चैनल से पहले से ही था इनसे? हाँ, बहुत पहले से था। ठीक है। बहुत पहले से। तो सच्चाई तो ये थी, म्हारे पिताजी के ढब्बी थे वे। गिरावड़ में अर भराण में घणा लंबा फासला नहीं है। बीच में अजायब-अजायब है। पर वा चीज, बीच में गैप आग्या था। गैप आए पाछे फेर आड़े रोहतक में कट्ठे हो गए। कट्ठे हो गए, जाण-पिछाण तो थी ए। राम राम, राम राम, वो बैठक बन गई। चाचा धोरै जाके बैठदे, चाचा लाड करदा, कहाणी-कुणी सुना देंदा, रागनी कहंदे रागनी सुना देंदा। वो तो एक दिन कोई फंक्शन था, ये बालक बड़ा एक कैमरा ठा रे थे, वो शुरू वाली वीडियो देख लियो, वो कैमरा। बोले, "तम रोज बतलाओ, आज थारी रिकॉर्ड करां।" फिर मखा चाचा, रागनी सुना दे, बालक आगे तो के खाली के भेजे मैंने। उड़े ते शुरुआत थी। अच्छा। हाँ। उससे पहले तो अगर मटेरियल कट्ठा करते ना, तो यो तो कुछ भी नहीं। वो चीज तो बार-बार याद भी नहीं आती। हाँ। चाचा तो अथाह सागर थे, चाचा का मुंह तो, बहुत सी बातें ऐसी थी जो एक ही बार निकली थी, बार-बार नहीं निकलती, छेड़ी बात। हाँ, सब्जेक्ट कोई भी छेड़ते, पार जाता। हाँ, उड़े तो जी कोई ओड़ कोन्या था। भंडार था। कमाल था, कमाल। दिख जाए कदे? ना। गए पाछे? ना, ये परसों छमाही थी। कुणबा सारा कट्ठा हो रहा था, मेले थे, जोले थे, सारा था। कोई नहीं, कोई दिखा-दिखी आला कुछ नहीं। दिखण ने तो फोन में रोज ए दिखाए। ना, वो तो न्यारी बात सै। कदे न्यू भुलेखा लगता हो कोई, सोंदे-सोंदे एकदम आँख खुली और न्यू लाग्या हो कोई बोल मार्या है कोई। ना। होया ऐसा? क्यूं झूठ कही, गौड़ साहब, ऐसा कभी नहीं हुआ। और मेरे ख्याल ते वो एकला बैठे पाछे कदे हरख सा आवे इस चीज का? हरख तो कई बार है। हरख तो यार दुनिया सूनी-सूनी दिखे सै, सहज-सहज दुनिया में रलांगे। एक बार तो, वो लोग ये कहते हैं कि भई आदमी जो है ना इस धरती पे एकला आवे है अर एकला जावे है। मैं हमेशा उल्टा कह रहा हूँ। आदमी जो है ना, एकला छोड़ के भी जावे है। हमने एकला ना छोड़िए। तो हरख तो आवे है गौड़ साहब, और बहुत ज्यादा हरख आवे है। करीब ही दो महीने होगे, तीन होगे, दो-अढाई महीने होगे होंगे। छह महीना बिना तो आदमी दुनिया में ना रलता। हाँ। टाइम पास के बहाने ढूंढी जावां हम तो। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। ए बाड़ी-बूड़ी, बूड़ी, दिल कित लगता। अब बाबा का जो अपना परिवार है, उसकी क्या स्थिति है, कहाँ पे है? पड़ोस पर है। नहीं, कहाँ पे है? लैंडलॉर्ड है। कोई दिक्कत नहीं। एक तो मोहाली में है, सीए है, ऋषि, अर यो आड़े नोएडा है, यो इंजीनियर है, आपणे यो जितेंद्र। हाँ, चाची कदे उड़े चली जा है, कदे उड़े चली जा है। भाई, दो आदमी है ना, तकलीफ होई है चाचा के जाणे के बाद। तकलीफ तो सारे ही ना होगी, तकलीफ तो जो नहीं मिल रहे श्रोताओं ने भी होगी, परिवार वालों ने, रिश्तेदारों ने भी। पर सबसे कोई दो आदमी न्यारे छांटे जा ता, वो चाची है और मैं। थोड़ा घणा मन्ने भी रला लो। हाँ, वो क्या था? कति न्यारा क्यों काटो हो? दिन में 24 घंटे हों, 24 घंटे। तो 18 घंटे क्यों देख्या नहीं करता? 18 घंटे तो चाची आसपास रहा थी। अर कै बच गए? 6। 6 घंटे मैं रहा था। तो अगर पूरे वीक लेके मिलाओगे तो मेरे 6 घंटे हो जाए। संडे पूरा दे देंदा, शनिवार, इतवार दे देंदा, 2-2 घंटे और उनमें दे देंदे। तो जो बिल्कुल 18 से 24 घंटे टच में थे, उनने ज्यादा तकलीफ हो। अब अगर मैं आपको न्यू कहूँ, कुछ दिन के बाद क्या आप उनके जो जीवन है, उस पर कोई छोटा मोटा नाटक के रूप में कुछ प्रस्तुत कर सको? ये इब बीज बोया आपने, इब बैठी बैठी। ये तो मैं बणा दूंगा। मेरे से ज्यादा कोई नहीं जाणता। उस रोल में किसको लेना चाहोगे? उस रोल में तो कोई शायद ठाड़ा आदमी चाहिए भाई। सै कोई नजर में? ना, इब तक तो कोई नहीं। गौड़ साहब, आपने मिले तो बताइए, और फिर आवाज भी इतनी ए दमदार चाहिए। वो का वो आदमी तो कितना हुआ है। हाँ। ये तो विरले है ना। हाँ, चाचा जल्दी चले गए, ना तो चाचा ही पकड़वाऊं रही, और ये खुद की लाइफ का भी। जीवन जगह हो जाता उनका। हाँ, जीवन जगह हो जाता। चलो, परमात्मा उनकी आत्मा को शांति दे जी। और ऐसा तो कभी होंदा ही नहीं कि भाई वो आज हैं, कल नहीं हैं। ये तो मेला है, आंदे रहे हर जांदे रहे, हमारा भी यही होणा है, को को। वो कद होना है, वो हमने तो पता नहीं है, लेकिन आगे तो निश्चित है वो चीज। चाचा कठोर बहुत था, पर लोगों के लिए था, घर वालों के लिए था। और मैं चला जांदा ना, कुछ गण की बात है, गण शब्द यूज करूं मैं, आपस में गण मिल रहे थे। एकदम सॉफ्ट हो जाते। किसे बात पर छो में आ रे हैं या किसे ने धमका रहे हैं, और मैं जाके एक बात सुनता, और फिर एकदम, कई बै इसी कहाणी बनी, धमकाण लाग रहे थे, सब कहें ने खींच रख्या था, और फिर मैं चले गया। मैं 2 मिनट तो मन्ने सुन्या, मैं कह लेण दे, मेरे ते भी कही, फिर मन्ने सह देखी, फिर मैं दौड़ लाग के मैं कहा, "इब डट तो जा।" बस, जोकर लट्टू का कटका बंद करा है ना, बंद हो गया। बोला, "अच्छा भाई, जा तो जा तो, चाय बना ले, जाओ।" बस, छोड़े तो। फिर मैं कहा, "मूड भी बदल ले।" हाँ, रील बदल के उड़े। हाँ, मूड भी बदल दिया, फिर वीडियो भी भरी। वो अचंभा, नु बोले, "भाई कमाल कर दिया, इतणा चिंगर रया था अर किसे की नहीं मानना था। तन्ने के कह दी इस तै?" अर कुछ भी ना कही। मन्ने नु कही, "हमारा डट जा इब।" दरअसल क्या था, चाहे खरी खोटी ये कह ले, पर अपनापन झलकना चाहिए। अपणापण झलकेगा ना जहां, वहां आदमी प्यार देता है। मैं, अगर मेरे हरफां ने लोगे तो आप कदे का बुरा मान के भाज लेंदे। पर हरफों के पीछे छुप्या हुआ भाव देखते हो, आप बुद्धिजीवी हो, इसलिए मेरे तो रूस के नहीं भाजते। अच्छा, ये आप मेरे तो कहने लग रहे हो के? आप तक हो। चाचा में भी बात थी। आज इब्बी भी हरफ लिकड़ गया था। आप जब भी बात करो पंडित लखमी चंद, पंडित लखमी चंद, मैं कहा, "यार, वो लखमी चंद ते मर गया, म्हारे बांगड़ देगा।" देखो, बात हरफ लेओगे तो बात गलत है, लेकिन भाव बहुत गहरा है। हाँ। एक पंडित जी का बहुत प्रेमी था, चौधरी साहब थे कोई, अर वो कई साल के बाद मिले पंडित लखमी चंद जी से। प्रसंग बताया करें कई बुजुर्ग। अच्छा, वो तो बड़ा भाव में भर के गया। अब जाके न्यू बात करूंगा, न्यू बात करूंगा, पूरी प्रस्तावना अगले के मन में त्यार हो री। हाँ। अर उड़ा जांदे, वो नाम जो भी था उनका, बोला, "ए रे फलाने, तेरा नाश जाइयो, इतने दिन में आया।" हाँ। जांदे या बात सुणी उसने। हाँ। अर सुणदे वो मतलब म्याऊं हा हो गया, "अक भाई तेरी तो इज्जत तार ली। गलत कह दी या बात तो पंडित जी ने।" कहीं ना कहीं मन में या बात उन्ने फील करी। हाँ। फेर वो बैठ ते गए उड़े। क्यों, बहुत सारे आदमी बैठे रहे हरदम उनके पास। फिर थोड़ा हा जब न्यू पंडित जी ने खुद हिसाब लगाया ना, अक यू बुरा हा मान रहा इस चीज का। न्यू बोला, "भाई सुणो बात, सारे इधर उधर की बात छोड़ के मेरे कान ध्यान करो। जै किसी आदमी का नाश चल्या जा, मतलब उसका काल जो है कट जा, अच्छा हो, भूंडा हो?" हाँ, नाश आना चाहिए कि जाना चाहिए? बोले, "अच्छा हो पंडित जी, हो ते।" हाँ। बोले, "याही बात मैंने चौधरी साहब तो कही थी, ये बोला बुरा मान रहे।" रे बोले, "तेरा नाश चले जा, तेरा नाश जाइयो।" भाइयों, अपने हरियाणे की खूबी एक ही है, भाव पे जाओ, लफ्जों पर ना जाओ। ठीक है, ये इस फोन में ना भरी जांदी। दिन में 50 बे गाल बका हाँ, 50 बे गाल बका हाँ, बालका ने बका हाँ। हाँ। अर वे गाला जे सुन ले ने, नु कहेंगे, "यार, बूढ़ा बोला है ना।" वो तकिया कलाम है, वो प्यार है, वो भाव है। गामा में चले जाओ, इब्बी भी आपस में गाल बकेंगे। गाली प्रेम की 1000 द्यूं। हाँ, पंडित जी ने तो कह रखी, पंडित जी तो इस मामले में बेला और ये ना होते ना पुचकार दूं। हाँ, जीवती रही तो कदे फेर मिले, मेरी भाण हो रहा हो पुचकार। गाली प्रेम की, ये प्रेम की गाली है भाई। अरे यार, माणस सही इतने सैं फेर कितना। इब चाचा ने कित ते ल्यावां? चाचा चले गए। इब दादा भरत सिंह के भी छले छले गले हैं। मैं तो एक दिन आड़े लोट रहे थे हम। सारी रात बतलाई गए, बतलाई गए। मैं दादा ने बोला, "भाई, बतला ले, माणस का बेरा नहीं होंदा।" मैं, "या बात तो ठीक है।" हाँ, ये झटका हा लाग गया ना, जब आदमी महसूस करे है इस चीज ने। अर खाली एकला बैठ जा ना जी भाई, जब ये ख्याल आवे भी आदमी का। चाहे को किसे दिमाग का हो, ये ख्याल सबका जा।